Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Дагъустандин правда», «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за «Дагъустандин правда» газетдиз акъатнавай ва чи райондихъ галаз алакъалу материалрай башламишда. «КӀвалахди шадвал гузвайла» — ихьтин кьил алаз «Дагъустандин правда» газетдин 16 лагьай нумрада Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин директор, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим Мамед Велиевакай, ам кьиле авай школадихъ чирвилер къачунин, спортдин ва маса рекьерай хьанвай хъсан нетижайрикай гегьенш тир суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, школада 40 муаллимди кӀвалахзава, 13 класс-кабинет кардик ква. Школадин виликан выпускникрикай 30 касдикай Россиядин армиядин, ФСБ-дин ва МВД-дин офицерар, кьуд касдикай самбодай, дзюдодай ва универсальный женгерай дуьньядин чемпионар хьанва. Абурал школадин муаллимри ва хуьруьнвийри гьахълудаказ дамахни ийизва, кхьизва макъалада. «Дагъустандин правда» газетдин са нумрада 27 йисан яшда аваз физикадинни математикадин илимрин докторвилин дережаяр къачур чи райондин эгьли Заур Алисултановакай журналист Абдулла Сулейманова кхьенвай чӀехи макъалани ганва. Райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр, цӀийивилер къалурунин, абур халкьдал агакьарунин карда райондин сайтди тухузвай кӀвалахни баркаллуди ва екеди я. ИкӀ, сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда райондин центральный больницада медицинадин работникрин совещание кьиле фена. Анал 2016 лагьай йисуз райондин медработникри тухвай кӀвалахдин ва 2017 лагьай йисуз вилик акъвазнавай везифайрин гьакъиндай месэладай райондин центральный больницадин кьилин духтур Максим Ханбалаева гегьенш доклад авуна. Чи райондай гзаф жегьилри неинки республикадин, гьакӀни Россиядин Федерациядин чӀехи шегьерра лап хъсан вузра кӀелзава. Чпин ахлакьдалди, кӀелуналди, общественный уьмуьрда активвилелди иштиракуналди анра гьуьрмет къазанмишнава. Идан гьакъиндай муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибован тӀварцӀел вузрин чӀехибурулай хквезвай чарари шагьидвалзава. Сайтда ганвай макъалада Москвадин, Санкт-Петербургдин, Казандин, Волгограддин ва чӀехи маса шегьеррин академияра, университетра кӀелзавай 10-далай виниз студентрин тӀварарни кьунва. Гьакъикъатдани райондин жегьилри чеб яргъал шегьеррани низамлу, ахлакь авай ксар яз къалурзава, гзафбуру спортда еке дережаяр къачузва. ИкӀ, сайтда ганвай са макъаладай аквазвайвал, мукьвара вичин ери-бине Кур хуьрелай тир Марат Набиева Санкт-Петербургдин кӀвенкӀвечӀвал патал женгинин самбодай кьиле тухвай акъажунра 74 килограммдин заланвиляй сад лагьай чка кьуна. 1931 лагьай йисалай райондин печатдин орган яз акъатзавай «Куьредин хабарар» газетдани социальный, экономикадин ва маса месэлайрикай, карханайра тухузвай чуьлдин кӀвалахрикай, инсанрин баркаллу крарикай гегьенш тир материалар гузва. Алатай гьафтеда акъатай сад авунвай вад-ругуд лагьай нумра «Агалкьунрин ва вилик финин рекье» кьил ганвай чӀехи макъаладилай башламиш жезва. Эпиграф яз ана Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатован гафар гъанва: «Заз акӀ тир хьи, Дагъустан вири дагъустанвийрин патал авай сад я. Гьакъикъатда дагъустанвийрикай гьар садахъ вичин Дагъустан ава». Эпиграфдилай гуьгъуьниз алава хъийизвайвал, СтӀал Сулейманан район адан агьалияр патал гъвечӀи ватан, гъвечӀи Дагъустан я. Макъалада «Нетижалу АПК», «Инвестпроектар», «Культура», «Сагъламвал», «Образование» кьилер алаз ганвай макъалайра райондихъ алатай йисуз и рекьерай хьанвай хъсан нетижайрикай ва агалкьунрикай гегьенш тир суьгьбетзава. Районда 1976 лагьай йисалай художественный школа кардик ква. Адакай «Куьредин хабарар» газетда кхьенвай макъаладай аквазвайвал, алай вахтунда школада 11 муаллимди кӀвалахзава. Ана кардик квай отделенийра ва филиалра 200-дав агакьна аялар машгъул жезва, абуру жуьреба-жуьре пешекарвилер къачузва. Художественный школадихъ районда ва республикада тухузвай выставкайра, конкурсра хъсан нетижаяр жезва. 2015 лагьай йисан 25 лагьай февралдиз Агъа СтӀалрин Къазмайрал 120 аялдиз чка авай аялрин бахча шад гьалара ачухнай. Ана цӀийивилер тунва, бицӀекрин кьатӀунар, зигьин артухардай алава серенжемар кьабулзава. Газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, абурукай сад «Чубарук» бахчада бицӀекриз кьуьлер чирдай группа кардик кун я. Тежрибалу педагог Индира Рашидовадин гъилик хореографиядай вердишвилер къачузвай бицӀекри чпин алакьунар районда тухузвай мярекатра къалурзава. «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада Эминхуьруьн юкьван школада СтӀал Сулейманан шиирар хуралай чирунин рекьяй школьникрин арада еке кӀвалах тухузвайдакай муьжуьд лагьай классдин ученик Марсел Бабаева, районда диде чӀал хуьн ва вилик тухун патал тухузвай кӀвалахрикай корреспондент Лена Саидовади, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикай Гьажи Балаева кхьенвай макъалайриз, хуьрерин поселенийрин гьахъ-гьисабризни еке чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» кьуд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Мукьвара дагъларин уьлкведин уьмуьрда лишанлу вакъиа кьиле фена. Унцукул районда медениятдинни тарихдин «Ахульго» комплекс ачухна. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, ана Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова, миллетрин крарин рекьяй федеральный агентстводин руководитель Игорь Баринова, министерствайрин, ведомствайрин руководителри, общественный ва диндин векилри, маса субъектрин делегацийри иштиракна. Кеферпатан Кавказдин крарин рекьяй Россиядин Федерациядин министр Лев Кузнецован ва Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован гуьзчивилик кваз Махачкъалада кьиле фейи совещанидал топливно-энергетический комплексдиз талукь месэлаяр веревирдна. Ана къарагъарай виридалайни важиблу месэла электроэнергиядин хиле тарифрин сиясатдиз талукьди тир. «Лезги газетда» гьакӀни Вирироссиядин «Сад тир Россия» политический партиядин 16 лагьай съезддин пленарный заседанидал Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов партиядин Высший советдин составдиз хкянавайдакай, Каспийскда Вирироссиядин багъманчийрин партиядин заседание кьиле фейидакай, экологиядинни эхлакьдин бинеяр фикирда кьуна, жегьил несилдиз тербия гунин, чун элкъуьрна кьунвай тӀебиат хуьнин карда вири обществодик юзун кутунин месэлайриз талукь яз Санкт-Петербургда ирид лагьай Вирироссиядин экологиядин кинофестиваль кьиле фейидакай, Дербент шегьерда Россиядин ДОСААФ-дин 90 йисаз талукьарнавай мярекат кьиле фейидакайни хабар гузва. И йикъара лезгийрин бажарагълу шаиррикай сад тир Алирза Саидован 85 йис тамам хьана. Идаз талукь яз Дагъустандин Милли ктабханада шаирдин яратмишунриз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Анал рахайбуру къейд авурвал, Алирза Саидов рагьметдиз фена саки 40 йис алатнава. ЯтӀани къени чна ахьтин шаиррин кьитвал гьиссзава. Ам халкьдин рикӀ алай шаир, классик яз ама. Малум тирвал, алукьнавай 2017 лагьай йис Россияда экологиядин, Дагъустанда Каспийдин ва цин маса ресурсрин йис яз малумарнава. И месэлайрай кхьенвай макъалайри газетдин ругуд лагьай чин тамамвилелди кьунва. Кьилди къачуртӀа, макъалайра экология михьидаказ хуьнин, Самур тамун ва Самур вацӀун, гьакӀни Сарикъум бархандин, Кьиблепатан Агархан вирерин месэлаяр къарагъарнава. Макъалада кхьизвайвал, Сулейман-Стальский райондин Кьасумхуьруьн патавай физвай Чирагъ-чай вацӀун къерехар гуьнгуьна хутадай ва деринардай, Шур-дере балкада цин гьамбархана, яд михьдай ва канализациядин тадаракар эцигдай вахтни алукьнава. Къадим Дербентдин гьар са дарамат, гьар са куьче, переулок, майдан, гьар са кам чил са музей хьиз я. Абурун тарихда гзаф сирер кӀватӀ хьанва. И карни чаз алатай йисан 28 лагьай нумрадилай эгечӀна «Лезги газетда» «Музейрин шегьер» рубрикадик кваз гузвай материалрай якъин жезва. Чун рахазвай нумрада къадим шегьердин Тахта базардин рагъэкъечӀдай патахъ галай базардин майдандикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, шегьердин куьчейрин, переулокрин ва майданрин сифтегьан тӀварар 1891 лагьай йисан 14 лагьай октябрдиз кьиле фейи шегьердин векилрин собранидин къарардалди тайинарнай. Россиядин Федерациядин законрал асаслу яз, етим аялар яшайишдин кӀвалералди таъминарунин жигьетдай Сулейман-Стальский районда кӀвалах тешкилнавай гьалдикай, Агъа СтӀалрин хуьруьн поселенидин администрацияди социальный рекьерай тухузвай кӀвалахрикай кхьенвай материалрини багъри газетда тайин чка кьунва. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада корреспондент Къагьриман Ибрагьимова Дербент райондихъ 2016 лагьай йисуз хьайи нетижайрикай, Надият Велиевади Махачкъаладин сад лагьай нумрадин поликлиникадин педиатр Саижат Шамиловадин кӀвалахдикай, журналист Мегьамед Ибрагьимова «ЦӀийи Кавказ» издательствода цӀийиз акъатнавай Сейфудин Шагьпазован ктабдикай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни шаирар ва газет кӀелзавайбур тир Шагьбала Шагьбалаеван, Аллагьяр Абдулгьалимован, Гуьлжагьан Алистановадин, Жамал Юнусован ва Таибовадин литературадин эсерарни кӀелиз хуш къведайбур ва мана-метлеб авайбур хьанвайди къейд авун лазим я. «Лезги газетдин» хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада, гьакӀни къецепатан уьлквейра кьиле физвай вакъиайрикай, цӀийивилерикай ва ажайиб крарикай хабардар ийизва. И газетдин 15 лагьай чина «Дуьньяда» рубрикадик кваз ганвай материалра Китайди межконтинентальный баллистический ракетаяр Россиядихъ галаз сергьятламиш хьанвай вилаятда эцигнавайдакай, Венгриядин къецепатан крарин министрди Россиядиз акси къадагъаяр эцигунин тереф хуьн тийизвайдакай, гзаф уьлквеяр Украина НАТО-дин членвилин кьабулуниз акси тирдакай хабар гузва. Метлеблу материалар, хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Дагъустандин правда», «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.